Welcome to my channel. Pynyoo phi, ha kani ka por pynyoo phi ya kani ka wi ka kari, kawa rim bha da slem bha kani ka kari. Pait, uni to driver yong kani ka kari, man kis lo steering ka, thung wa tu steering ka, pait ya. Pait em tim ka ya ka la ma. Thung, thung, steering dok. Ya kari mu tu. Pait, klam, pait, ntip jai ma ya tu kari me, klam tu kena, hap, na tu kena. Oh, li kena. Da, kla kari da, ya u bru li ne, hai, hai. Kla kari li ni ma driver tip jai ko ya. Aroi ma driver wi li ne. Chis li ne mi ne. Ei, ab sini oi me. Kanu thet mani kari. Chitka. Chitka? Nang tadi por chitka la da bun ngama. Da slem, da slem ka na ni kari tu? Da khlo. Da khlo? Oh, kani de por na de por. Nang man bru khlo mdet. Start bem nga thet ni kari li ne. Pait. Steering lo di hoi lo de. To ne, steering lo di hoi lo gim ga. Pia bek ga li u chna nang de li ne. Me, me u to u ong u mechanic wa start lo tam poh pyrthai jan me u sdang u chna ni kari de. Yen de u chna ga. Ma thma, ma kha kan di. Ede, pia bek ga ri um me bthan, bei cho kari ni wo yum. Pan yum steering lo de. Ayo. Di ho loi li ne, ka ni wa cho bek kari yo. Di ho loi li kari steering yo. Ba master wa thet. Soi wa de, ni ka ni kari yo tip, e por thet wa tip, kanu thet wa ni kari yo. Chi tengka thet wa ngon bia. Tæ start song ni mechanic ko chna. Hello, paralok. Pait ini, sngewbha pait ini video, share ini video, cheki paralok phi pynyoo phi. Start kani ka ma driver, start kani ka ma chna ni kari tu nai yo. Sdi ne. Pait ni yo, stiman ngamo ni, stiman ni dan mo, mo ye man ngani. Ti bos mo ti bia man ngani kari yo, ma cho li ni kari yo. Ti, ti, ti. Ma cho kari yo. Eh, kena. Ichong ade. No bong. Oh. Ani de ong i sensor ne thau ki ne, tæ, to ne, ani de ka, ani kam tæ je ki ne. To kari ong rim, to kari ong rim. Ei, ya ani kari. Ar ngut bud driver ayom, de. Hello, paralok, sngewbha share ini video, cheki paralok phi, cheki phi parang phi, cheki paralok phi. Pait. Start bha ini na chna ni kari li ne.